Аллагьли субхӀанагьу ва тагӀяла Кьуръайзиб бархили аят леб, Расулуллагьичи дигиличила, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сен-сен нушани дигес гӀягӀнитил. Бисмиллагьир РахӀманир РахӀим. Аллагь Кьуръайзив викӀули сай: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Аллагьу ТагӀялани хитӀаб барили нушала Идбагличи викӀули сай, гӀялайгьиссалату вассалам: «قل, я МухӀяммад», хӀини бура икӀар, эй МухӀяммад, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, «إن كنتم تحبون الله». ХӀини бура икӀули сай дила лугътази, хӀела умматизи, я МухӀяммад, «إن كنتم تحبون الله». ХӀиша Аллагьичи даэс, Аллагьла разидешличи, Аллагьла дигиличи хьулдикӀути диадалли, «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني» или бура икӀар, наб гӀелар дашире. ХӀиша Аллагьичи даэс дигути диадалли, эй МухӀяммадла уммат, наб гӀергъи дашиная или бура икӀар. «فاتبعوني يحببكم الله». Се бетарара нуша Идбагис, гӀялайгьиссалату вассалам, Идбагис гӀелар дугӀахӀелли? Селичи нуша диулра? «يحببكم الله» икӀули сай Аллагь. Аллагьу ТагӀялалис хӀиша дигиарара икӀар. Аллагьу ТагӀялала диги бирар хӀишачиб. Идбагис, гӀялайгьиссалату вассалам, Идбагис гӀергъи ваунси адамис. Ихцунра ахӀен, Аллагь икӀули сай: «ويغفر لكم ذنوبكم». Аллагьу субхӀанагьу ва тагӀяла чевурхар далли хӀишала бунагьуназивад икӀар. Далли хӀишан дарибти бунагьуначирад хӀиша Идбагис гӀелар дугӀадалли, мутӀигӀдакӀадалли гьар секӀайс. «والله غفور رحيم». Аллагь сай Гъафур, РахӀим, рахӀмучевси, уркӀецӀичевси, рахӀму бируси Аллагь сай. Далли бунагьуначивадлира чевурхуси. Ихънабси аят леб Аллагьли Кьуръайзиб бархили нушала Идбагичи, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам.